Luhin lesü 4. Ngwang wang kechü kehi. Ale nko keshüka a kehi nyü shülo, o a Sunggigü, a no pe shü kehügü. Ale kenjün the kebinka ne a cho shü, a shwi njün a kehi nyü shülo. O, hagun temi den, hagun ne dithen laki a tashwen pe kejo kepfenyü shü bintila? Dithen laki kenrung kere so bintila, lo kenkü then bintila? Ai, Npugü le kemi tsü nyu khipe ampa denzin shülo kela shalo che. Npugü le, ale ko shülo a khwe nyü shüti. Nshüha tse solo, lo kemü thünya. Hi rela rachün tsun sa shü, nen zü ma tse nongen ha kebinka. Ketsin kereshü den theshülo, lo Npugü tenyen bino. Temi kechan ne hio jo, chepe agun tsü chan shüta, o Npugü. Mhun kebeng gü penso pe agun gen shüta, tsan he. Mele shülo vein zule chan kenye no lo. Mekena kehü nyen ki ne nyu kena khipe a nyu nyü shü la so. Ale nyu be nye se jilo ti, kecha mele Npugü, ne a ntsang kebing gü nyü.